Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, jamaah tausiah yang dirahmati Allah. Pada kesempatan ini, marilah kita senantiasa memanjatkan puja-puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas karunia rahmat dan nikmatnya, sehingga siang menjelang sore ini kita berkumpul dalam rangka pengajian atau tausiah. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan menjadi pembelajaran buat kita semua untuk mencapai keselamatan fid dunya wal akhirah, insyaallah. Salawat beserta salam lori malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta maneng, napanonnoi Puang Allah Ta'ala pammasena ri kampotta iyewe, insyaallah. Peristiwa Isra wal Mi'raj. Iyaro Nabitta mattengangngi liwu-liwu ri Hijir Ismail. Iyaro yasengnge Hijir Ismail, Ogie makkeda batu massalekoe. Jadi, engka mani Ogie tama tana Mekka, nengka yaseng batu massaleko, apa alena maring yaseng. Ya. Okkoniro tujunna batu massalekoe, sampinna Ka'bae, okkoniro monro Nabitta liwu-liwu, terus dijemput oleh beberapa malaikat. Engka makkeda malaikat Jibril, malaikat Israfil, dan berapa malaikat yang lain. Nalai Nabitta nappa nabawa loko sumur Zamzam. Okkoniro sumur Zamzam iwellani arona Nabitta, terus dibersihkan oleh Allah, oleh malaikat ini. Nah, setelah dibersihkan, maka terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sekarang kita berbicara masalah hikmah. Aga hikmahna ero ipaccingi atina Nabitta? Lisu lori di mana makkeda, iyako engka melo ipagau, ipakanjaki niatta. Ya, inilah makna dibersihkan hatinya oleh malaikat. Iyaro Nabitta sebelumna ipallaleng dari masjid ke masjid menuju Allah, maka dibersihkan hatinya. Pada-pada ni tu idi, iyako engka mi pagau, terutama isengnge makkasiwiang, bersihkan niat. Menreki tana marajae, pakanjaki niatta. Loki massempajang biri jama, pakanjaki niatta. Magi sining tomatoa malebbikengki hadere, guru kita Prof Nazar mengatakan, nigi-nigi massempajang napakanjaki niatna, yampi sempajanna lettu selesai okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Bettuanna nampi Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala murusui sempajatta sampai selesai. Makkotoro ko to mappuasa. Makanya iko makanja niatna te mappuasa tu de napuru. Makanya ini berangkat dengan niat. Biar puasa Senin Kamis, mo biasa otti mi yanre, loka, yanre taddua, pakanjaki niatta, terus berdoa sebelum makan, insyaallah. Yang penting pakanjaki niatta melo mappuasa. Makkotoro menre tana Mekka. Yakko makanja niat menre Mekka tu Puang Allah Ta'ala mampiki lettu selesai, lettu lisu. Yasengnge nampiki Puang Allah Ta'ala, najagaiki. Iyako tassalaki, namparangi, kan begitu. Iyaro yasengnge yampi. Akkitaki gare ko bembe. Iyako engka bembe nangka mo pakkampina, iya nalesse tu manre bunga-bunga, yamparangi. Niga mamparang? Pakkampina. Hei, narimpe'gi, nababbagi, kan begitu. Tapi yakko engka bembe dega pakkampina, cappu bunga-bungana, te dega mamparangi. Makko tu tinrikeng i Mekka. Nah, sekarang begini. Iyaro inrekeng i Mekka, sining tomatoa malebbikengki hadiri, engka tau makanja niatna. Degaga niatna banna, labbaik Allahumma labbaik. Aku memenuhi panggilanmu, ya Allah. Degaga laingnge. La syarika lak. Nah, pada akhirnya, menre ni tana Mekka. Sekalinna menre i Mekka, de nasedding alena, nellei tauwe. Runtu i tau bolong, nasawi bolong, pair. Biasa tappa langsung tai pusa. Di, biasa majana sedding. Berarti kalau ada yang seperti ini, berarti ditegur oleh Allah. Namparangi Puang Allah Ta'ala. Nilorangi istighfar, nilorangi massempajang toba. Setelah itu biasa langsung diperlihatkan tempatnya. Sementara engka tau naseng, saya pernah memberikan manasik haji di Rappang. Ada ibu-ibu tanya sama saya, makanya, "Magi pale, Ustaz, bali bolaku, dia botoro to gare nenre, salama mellisu." Engka to naseng aga minnau cere, salama mellisu. Itu. Mestinya magi naseng de ni riangani ro hukuman. Engka ni takkaburu, engka ni minnau bu apel, engka ni maga, kan itu orang Arab terlalu percaya dengan kita sebenarnya. Apalagi orang Indonesia. Indonesia itu diakui di Arab itu. Ketika ditanya, "Min aina?" Saya bilang, "Ana min Indonesia. Saya ini dari Indonesia." Dia bilang, "Indonesia sahih." Betulnya Indonesia sama kanja. Ya, kadang mengatakan Indonesia jannah, Indonesia itu surga katanya. Itu. Nah, iyaro maderring engka tau mala kesempatangngi. Magi pale naseng minnau ni cere, minnau ni aga, magi nasalama mollisu. Jawaban saya, sebenarnya de najago itu tauwe. De namacca, de metona najampangi ku Puangnge. Itu kan makkero niat na menre. Engka metoi niat masala menre, jadi makkada Puangnge, magi na melo wurusu na makko metu tu niat mu menre. Iya tu makanja e niat na melo wala sarai. Iya tu makanja e niat na melo wampi e. Natanni je tiap makkatai. Pada meto engka tau makkada, "Iye, maga ki, Bu?" Nasa, "Iye, meka makkutanangi bolana yanu, ka dingkiri. Loni ukuro." Kata nanti di musapa to, ipitani bolana. Artinya, begitu bahasa logikanya, makkada, iya ko engka to menre tana Makka, na tania Puang Allah Ta'ala katai, maka tidaklah diurus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kembali ke persoalan, pakanjaki niatta. Itu, ini penting. Selanjutnya, nigi-nigi masalah niatna makkasiwiya de nulle metta itu. Iya engka tau massidekka na tania niat madeceng, cinampa mi. Pada mui to lai masigi e, makkada engka je ro sappo tawita rajin-rajin lo masigi e, nasa asa je melo menre Mekka. Iya nalisu pole Mekka itu, taddettui. Iya nacapu minyak-minyakna pajani. Itu. Nasama aga, aku pinasa wallo masigi e. Naisseng manenni tauwe makkeda pole ka tana Mekka. Iya ko makkoro niatna. Tapi iya ko engka tau nasaba niat Puang Allah Ta'ala, dina, insya Allah akan selalu istiqamah itu. Iya. Itu berarti kamu, iya ko engka tau makanja nalo niat nalo masigi itu mabberejama betul-betul karena Allah, maka dia akan istiqamah. Mannennungeng najama itu. Tapi kapan nengka niat lengngi, jangan harap bisa istiqamah. Makanya kembali lagi pada mui ku to lo pengajian. Ya ku to lo pengajian na karena Allah takkattai, insya Allah de tapuru, de tacau. Ya ku Puang Allah Ta'ala takkattai, kade de mi kaji lo mengkalinga dakwah. Imi ko makkade engka lengngi, ah, ini pura minta di sana pajatoi. Kan begitu. Saya sudah sering menghadapi orang-orang arisan, Bapak Ibu yang hadir. Ya. Tapi coba gare niat takade de mi kalau mengkalinga dakwah. Makanya saya ingatkan, ini pengajian kita ini diutamakan. Jangan arisannya diutamakan, jangan hal yang lain. Ya, kita ini mau dapatkan ilmu, tabe. Paddisengeng tacci itu luar biasa nilainya dalam hidup ini. Engka tau kasi melo sapa pappidato. Marejjing nalolong pappidato e. Contoh di Tanah Toro. Saya sudah biasa naik di Tanah Toro. Makkada tauwe liwer regio tede ku Pak Ustaz, nasa ku engka Ustaz minre. Pak, madaring ku Ustaz Siagu, Ustaz Yubi minre. Mapikkiri lau kasi. Itu kapang tasale ko tamakkeda ka Tanah Toro. Sisebbu meni attampar tola tu langi. Saya sampai dibonceng. Pabbiring oto wekko barukku, nappai gande motoro ka minre, lebbi sijai yola lalangi. Taro i cabana makkeda malempu-lempumu narata, leko toni, tuka toni, turusi, makkoro. Memang kalau bukan karena Allah Anda jalan ke sana, maka de naulle munri. Begitu. Tapi karena dakwah, alhamdulillah saya sudah dua kali. Assalam, de'to gani bertepatan, insya Allah. Ya, begitu, Bapak Ibu yang hadir. Jadi tabe maraja makkeda lisuki pemeng pakanjaki lalo niatta. Tania tu bawang massempajang, menre Mekah, mappuasa perlu pakanjaki niat, meladeni suami juga itu pakanjaki niatta. Harus ikhlas. Nah, mungkin bertanya, apa pengaruhnya? Nah, engka-engka sibaka gurutta Ki Haji Abdurrahman Ahmad. Makkeda mitawe gurutta Parrama angko Pangkajenne. Itu pimpinan pondok pesantren saya dulu itu, waktu saya sekolah di pesantren. Iyaro gurutta iya marepa no bilo dampingi kulle maccarama. Jadi engka-engka walhasil minung iteng, napodangnga nasawe malunrala nasa ditengngi winungi nasa Lukmangi. Jadi iya makkutana ka makkada ka, ari garo natarawi tawi gurutta makanja inu nasaddi. Iya nasa pakkibuatengnge yewi ikhlas i. Ikhlas i nasengi pakkibuatengnge, jadi malunra inung. Jadi ko meloki mebbuarengi teh lakketa, ikhlas ki. Tebbuarengi kopi, ikhlas ki, bettuanna. Na mungkin ro minung kopi, tette ningerra kopi okko bolae. Iya, apalagi makkukkue, wi. Mega tu panga-panga makkukkue. Tania pangana anak. Pangalakkai aga. Engka tu lo pangalakkai. Iya. Artinya apa, Bapak yang hadir? Ini penting. Bahwa ternyata meladeni suami itu butuh juga keikhlasan, niat yang baik, sehingga ada nilai plus pelayanan kita sama orang tua, ke suami kita. Insya Allah. Ya toh? Turi massengereng ero gagero, ya koni nakoro, ai, marommo tu bos sekalian, lele sapa-sapa kasi kutu unruangi. Ini saya ingatkan. Bahkan itu ada namanya orang dari Malaysia, ya, namanya Fadilah Hamzah. Makkedai Fadilah Hamzah, iya ko melo jokka lakkai, ya, yantara'i. Yantara madeceng-deceng massu. Iya ko menre ni ko motoro'na, menre ni ko otona, giling ni micawa-cawa, tu micawa-cawa tona. Itu, nappa tama ni idi. Makkedai gurutta Fadilah Hamzah ini, iya ko makkoero carata pajokkai lakkaitta, insya Allah ijamingi 100% keberhasilanna lakkai ri jama-jamanna. Iya ko makkoro carata pajokkai, micawa-cawa ki jokka. Ai mucairi, ai, ai turi mugiling, mugiling jokka no. Giling-giling ni kasi lakkenna mitete batarna micawa tolo ko giling, ah, wi, na, ai, ai turi mugiling, mugiling jokka no. Ingerra tu arisangi, bajai, wi. Maki lakkenna depa tu makkalawa, tappa arisang. Artinya saya tidak menggurui Bapak yang hadir. Tapi dengan cara seperti ini, insya Allah, engka yero semacam apa ya, pada kenana makkeda, engka hikmana yero gagaero, nabawa passengereng, maksudnya bahasa begitu. Engka passengereng nataro tau bene itu ko makkoro carana. Napakanjaki pelalinanna ketika makan, mau berangkat, naantar sampai di luar. Aja mau tantra latu ke jama-jamanna, Pak, merajit tu ko pangoje, me to ko macu. Idi nalo malonrong. Itu. Tapi maksud saya di sini bagaimana melepaskan suami dengan ikhlas, dengan senyuman dan sebagainya. Begitupun dalam pelalinan. Aji kilisu kape mako masalah, maka di nomor siddi, sebelumnya Nabi tapi pamiraja dari masjid ke masjid terus bertemu dengan Allah, mereka dibersihkan hatinya. Artinya apa? Bahwa kita ini penting perbaiki niat dalam segala hal. Anda akan sukses seperti suksesnya Rasulullah. Nah, sekarang setelah niat, terjadilah perjalanan dari masjid ke masjid. Artinya apa? Kita ini perlu berusaha. Deto sina cocok kutu deto melo dami bawang. To pakanjaki bannia, tapi deto wakkalawa, deto berusaha. Ah, melo ka poda mana ki makkeda, iyero makku kete berusaha, i disellengi, tapa megai usahata. Bara sogiki. Wih, kanja nirita buku sella sogi na magama. Ih, pongajing ka jeru masigikku depa najase. Siaga kira-kira ustaz ka siko kali iya apa? Wih, kanja pa yangkalinga. Jadi ko tau sogi na toppoki agama na malabo, wih, si cucu. Iya. Mi ako to peddi malabo, ai, makanja mi yangkalinga. Kali yapo ko ya naseng matu i uppanna. Jadi makko miro. Yapo ko ya naseng matu manu uppanna lo kali manu pi. Tapi coba ketika kita ini yang paham dengan agama, terus nariki dale Puang Allah Taala masawala, matuju di itu loko madecengi. Tau? Kira-kira wariki contoh supaya lebih paham. Iya ko tau sogi na mappahang agama, Bu, insya Allah makanja sekke'na. Tabbage-bage loko to peddi. Tapi coba gare ko tau sogi na de na toppoki agama, massumo dina okko pia masalai. Massawer pi, eh. Pamito makkarawa-karawa. De to nangka pogau ibu, witami ko makawi, makur peseng massawer. Magi tenna iro to madicingi liang. Engka paling parah, Bu, biasa ita namporo di. Engka ma keluargata pagau iya podang kedaji mutaka boru-boru, Bu, mappawal siwala-wala tu Puang Allah Taala. Namporengi di. Engkani to matoae kasi nassallalina aga cilaka ka iya, ka maki nasalai sikuto na di to gololongan. To matoa kasi inuru magala emma. To engka modi na lu malaga-laga. Coba gare ketika uang itu berada pada tangan orang yang benar, maka tersalurkan dengan benar. Oke dengan anna. Contoh, saya minta maaf dengan sangat. Saya biasa ada rezeki, alhamdulillah setiap 1 Ramadan bagi beras. Wakati loko kelurahan minta tolong catat nama berapa orang yang kira-kira berhak diberikan bantuan untuk di sini berikan beras. Amo je tasisa mi, Bu, toh? Dan 10 kilo. Apa itu sisa kan relatif. Toh? Amo 5 kilo ko sibuku sisa to sana. Akan ya cica tuh, itu kan. Ah, tapi lumayan 10 kilo kita bagi-bagi, insya Allah. Itu ipakanjaki catatan niro. Aja na iyaro mabangsa tawire, idi lo keperlu, idi lo cek ko ini betul-betul perlu dibantu. Apa saya minta maaf dengan sangat bahwa bantuan pemerintah ini terkadang tidak tertuju pada yang mesti dibantu. Iya, saya sering sampaikan di depannya bos-bos apa dan sebagainya. Buktinya engka kasi pole bolae, janda. Wala mateka niko babana, kada koro makkeda, "We ustaz, ewe kak di, ewe kak na seddi kak maga ki na seteddeng asekku." Maka kan itu malai. Kapa takka borokang alena. Tapi mana apa nang kalau boleh teri jadi takka borok itu, "Ih, kada lo ai we lalo kak na seddi kak maga na seteddeng asekku." Kan itu malai. Maka di deje na kuaro kak idi matu maka na teddengi. Kedi battona nasero bacaku di pura kalolonga werre na teddeng asekku. Kau makkero rupa. Jadi pekko pole nago tulungaki. Nasemilu tulunga di loki mite ku kelurahan maka de magi na teddeng asekku. Naiya naseng kasi perlu ka itulung maku kewe. Engkana ku sidi digamana sajama-jamanna. Iya diga jama-jamaku. Kamate naseng bali bolaku. Engka galuna lolonga naseng werre. Ah, jadi makkeda ka, jadi pekko ni pale naseng ewe kandi, betul na loki kelurahan. Jadi oka kantor kelurahan mitai, apa jawabannya Bapak Kelurahan? Dia bilang, "Makkitiro aseng sas pole kecamatan." Jadi lo sia kantor camae. Lettu sia kantor camae, maka di pacama aga kerebo sa ka engka jero bali bolau kasi wi, tedding kere asenna. Janda po. Diga kasi na jama pacama. Nasewi pikku ni atu sas, ro aseng-asengi, sesuai tu amir naseng-asengi wedding ria. Ya, kape kuni pole bali bolako, kene lisu bana pasabbara jandata apa aga na melo. Jadi, ya, toro lo podangi. Lisu na iya, reke nang, engka ni kasi pe malisu, kedaga na karebani, ma. Maka di pacama pasabbara ni jandamu, Pak. Jadi, meka poda kedaku makuke, maka di illo doang na ni ya masawala daliku na iya mereki werre. Alhamdulillah. Artinya, mabilang adi tania tu itu pabangkarruki. Justru terbalik. Ada pemahaman sekarang orang, makanya to masagenai itu mabbere. Salah iya tu. Abbere ni jolo berhak masagenai. Aja tu itajengi rumah sagenai. Apa ko itaje makkeda masagina, siaga ji iasa masagina, ke gangka. Okko gi aro di megai monro masagina, okko gi, tabe ya. Kende risengi masagina, okko gi, okko gi. Apa engka tau macika bolana manyama seddingi lawi, pamage masagina punnana. Ternyata tania yang besar itu menjadi ukuran, bukan. Tapi di sini yang menjadi ukuran, bagaimana Anda menerima rezeki Allah. Walaupun sedikit, tapi menyameng itu sedih, syukuruki, semua akan jadi banyak. Tapi ada orang, Bu, yoko ini tidak lena, yolo mi maddariki ko tolo milo sumbangan. Di pajani ukan na sumbangan sidi wai maka jadi sekadar mau gue. Mani asal no telo, i. Yolo mi maddariki, laku tena to sumbangan apa tanda tangan nasa, oh, asal sumbangan. Ini banyak. Paling parah bau biang hadir, lo milo sumbangan, lo tong kak milo sumbangan karena ada pondok kita di Masepe. Lo nak milo sumbangan, wita je bola, oh, luar biasa. Betona nulle diga sale ku kidi. Kali mega mopa je naseng mai sumbangi lengnge ka, oh iya, kalau to majalaku millau Pak Haji, ko engka pale wala naseng mega mopa mai sumbang ka, iya. Madena. Begitu, Bobi yang hati. Jadi itu sebenarnya, maka iya ko 10.000 dita, iko masagena peneddingnge terima ya sumbangan 5.000. Atau 1.000, contoh ro, mereki. Jadi iya, di wisma, kege ya sama sagena pitu mabbere. Nah, itu kan bergantung individunya. Tapi saya yakin, insya Allah, iya ko de na masagena dalle ta, ko cedde mi dalle ta, cedde itu na jolo ya, berea, dengan sedikit tambah sedikit tambah, maka menjadi banyak, harta pun juga akan jadi banyak. Itu saya ingatkan. Nah, seterusnya sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Jadi, ko to makkalawa sappa ki dalle, Pak. Iya ko engka nallalengki to sugi tajame jama-jamatta. Yang penting aja tallupaiwi masigi, ina runangi. Nabitta mallaleng berjalan itu berusaha, tapi dari masjid ke masjid. Artinya apa? Ketika Anda berusaha, jangan lupa masjidnya Allah. Ai tallupi masigi, aga isana masigi, sempajang sibawa baungi masigi. Makiro. Iya ko engka tasappa dalle ponna subuh, yang penting puraki massempajang subuh, loni sappa dalle. Narapi si loro, to massempajang loro si, pura loro, makkalawa siki. Iya ko engka lalenna. Itu kan engka to prinsip makkukkuae perlu diubah. Kan engka to menerima kale to itu na perlu to sugi, mate mo tau. Isseng ma makkeda mate tau, mateppa maneng mate makkeda matei. Apa mapeddiki mate matukki, isugi ki mate matukki, lebbi to sugi to mate. Ko engka lalenna. Itu. Makkeda tau, "Memang paloppoi bolamu, Ustaz, anakku melo ka maloloa, manyamako mappabotting bali bolaku, lo podangngi makkeda engka ma tamutta mi pabbenni-benni bawa mokka mai, ka manyamako makkoro niatta." Jadi kongka dalleta paloppoi bolata kongka mua lalenna, supaya apa? Ipake makkasiwiang. Makkoro na waseng itu, botting bali bolae, apa botting bali bolae. Tappa makkeda bali bolae, "Weh, sapo, engka tamukku ro, diga, weh, weh, bawa anak meng ke kamar, ya, se dua." Keng menyamakan. Sedangkan nappe podatengngi liwer riolo, keda mappabotting maki matu sapo, engka ma tamutta bawa mo ka lo bolae. De perna pabbotting liwer riolo. Satu contoh. Di Wajo itu, ko Wajo, engka to ko Wajo, Bu, bolana luar biasa. De wisseng bilang maka siaga kamar. Di lantai dua itu ada kamar khusus ustaz. Jadi kongka kegiatan Isra Miraj, Maulid, alena podangngi masigi, tanggal siaga idi, tanggal siaga idi, catat ni. Nappa hubungi ustaz e. Ke ustaz, bisa ki tanggal sekian? Iye. Tanggal sekian bisa? Iye. Tanggal sekian? Iye. Makkeda, ustaz, iya matu ko loki Wajo, atter ki jolo bola. Jadi matteru jolo ustaz e lo kuro bolana, nappa napanre madeceng-deceng, engka tu kamar, silakan beristirahat, mau mandi, mau bermalam, mau apa, siap semua. Dini gani sama sigi. Iya ko makkoro niatta makanja to. Ya, artinya ko engka biasa makkeda, "Mate muji tau, de tu perlu paloppoi bolae." Iya kan? Biccu mate matokki, maloppo mate matokki. Iya lebbi maloppoe itu mate. Ko engka duita to, ko engka masalah apa begitu. Ini penting. Itu apalagi ko makkoro nangi niatta we, ko engka ustaz tama kampongnge, panrita. Itu, saya bukan ria, saya bukan berarti menggurui. Ya, ko makkeda tau, "Weh, melo ka gurutta, takkapo ko rijang masigi maccarama." Telepon panitia dulu, kenre lo tu gurutta matu. Ko makkeda depa jiga manessa keda kenre, ye, bawa gurutta lo bolae. Panrei. Pura mi manre nappa pajokka. Itu, saya berpikir apa? Apa ya urasaka? Coki lagi panre madeceng-deceng, engka barakka nataro Puang, apalagi ko panrita. Kan begitu, Bapak yang hadir. Ya, jadi ini saya ingatkan bahwa silakan berusaha, tapi jangan lupa akhirat. Jangan lupa masjid ke masjid. Aja tallupai sempajang, silakan bekerja. Iya. Ya, jadi ko engka letta sugi, sugi ki. Iya. Saya juga selalu berdoa, "E Puang, taringa dalle masagena, upake makkasiwiang." Iya mi rapa doaku itu, akkada talinga sogiro, makkada, "E Puang, taringa dalle masagena kasi, upake makkasiwiang, murusu agamata," dan sebagainya. Itulah doa saya. Itu. Insya Allah. Seterusnya, Bu, yang hadir. Iyanangiro yakko berusaha ki tingara masigi e, iya ko ijamai bolae tingara te masigi e. Aja tosi na bola ipaloppoi, de naka to massumbang-sumbang ko masigi e. Apa iyatu bolata ko lino, dan ini pasti tidak boleh tidak. Iyatu bolae ko lino, pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Iya, jamoga maselang, ah. Keda aja na pale pakanjaki bolaku, iya. Iyatu bolata ko lino, pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Tapi engka bola makanja, pena ibangung, pena macawe ipolei. Eh, to? Kan makkeda hakikatna. Iyatu bolata iye, Bu e, 50 taung matu mangoloe, de sakaniga napunna. Apa tette tasalai? Iya ko 50 taung najaji bolata, depa nasukku. Na 60 na taung na umurutta ko Puang Allah Taala, berarti 10 meni taung monro tu, kan manessa. Esana tau penga sina sai pakanjaki cena, lai cesi, asera meni taung namonro. Tuli makkoro, jadi iyaro nange bacaku sebenarnya tania mappaka bitau-bitau, tongang metto iyaro, makkeda iya bolae tette isalai. Passala jokka wettue, jokka te umuru e, jokka umuru e, macawe isalai bolae. Mala kasi engka tau, tassiminggu mi jajinna bolana naonroi mate. Di kalalo kasi wede pala suku-suku, mega si salah paham. Sala siminggu bang naonroi bolana tu kasi namate, bola ja. Nakadisi bola ja, ka mana ka bola ja? Ma bikin nikmati pallawangangi. Tuh, ala mua de cinna jaji bolana namate, maga na bikin nikmati, depa jaji bolana, niga mi pa di bolai. Apa mitau jiti ko tu mate? Iya aja nako bolaku, aja nako bolaku. Sedangkan kaci, malah ni tau di, tau di sekarang mengka mitau ti kaci. Kerti sogi gara-gara kaci. Abbalu'na to? Begitu. Lagi de mitauki. Jadi yakko engka bola jaji siminggu, siuleng dan sebagainya, jangan dilaknat rumahnya karena dia meninggal punnana. Jangan. Itu. Tapi ino ko dena makanja pahang itu maderri makkeda we masalah sale kapang bola jero. Sampai-sampai engka nallo bolae makkutana. Iyaro bolana nonroi malasa. Gangkanna matei benena. Jadi engkani nurena lo bolai. Naseng maga jadi titti ta bolai sasro. Kak magai naseng iyaro, naseng nappe kasi menna namate ji benena roe. Jadi nasuro ka lakke nalo makkutana daku. Ditu je ga seddi makanja manemmu, naseng ka ji makkeda naseng sala pasang kere pettenna. Anakku ya mu ji mata sewenni ditu ga titti. Mallebba manemmu pettenna daku. Makkeda, de ji nakkoro kadde makko mira wisengngi. Tuh, maga nabikinni ku pade rupaku tane makkeda we masalah tettungi jalirina wita e. Tapa makkeda ke we taddampai kawa e bola batu bola aku. Magani. Tasale sanro e. Ini kan bahaya Bapak Ibu yang hadir. Jadi saya minta maaf, kalau begitu bukan rumah yang salah. Iya ko iya tania bola salah, punnana salah, apa magi na macawe mana mati napa mabbola. Bola rometta ni nak bola. Nah, artinya sini itu magai, degaga wedding salah, itu sudah ketentuan Allah. Iya, pura naturu Puang Allah Taala makkero. Jadi makkuyi mi lo puraki makkeda makku kiwi tala matei sara bolata kung kedalle tak lebbi pa tasarana bolata ku sarimunri. Kiaseng nigi-nigi to bangungi bolana Puang Allah Taala, man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi to bangungi bolana Puang Allah Taala ko lino, masigi, masunaro, ibangungettoi matu bola ku sarimunrinna Puang Allah Taala. Ini penting. Nappa ni itu ko masigi yala sara bu, inala tokki sara Puang Allah Taala. Silakan coba. Itu aja teman, apalagi pondok pesantren, semua yang terkait dengan agamana Puang Allah Taala, pesantren, masjid dan sebagainya, insya Allah. Di tengah-tengah mereka ni, nigana rajin massumbang justru bangkrut, justru makura dallena? Justru mereka ini ditingkatkan rezekinya oleh Allah. Selama pakanjaki niatna massumbang matulu padanna rupa tau. Ini saya ingatkan. Ya. Jadi tabe, saya kembali kepada persoalan, intina ko to makkalawa ingerrangi masigi e, ingerratui Puang Allah Taala ni pagu sempajangnge. Aja to sina to makkalawa matauli to massempajang. Nah, iyana intinna Isra Miraj sebenarnya. Onro pentingna tubuh isengnge sempajang, tabe, bennengnge engka tau mate weddingngi isuro moto massempajang jo napelemme, makkutopi na jadi. Tapi de na cocok. Gangkanna yolli tau jolo massempajangi napelemme. Begitu pentingnya salat. Na iya sempajangi mabiang hadir, de je gaga alasan sebenarnya ko mipikkiriki, aganna marejing. Iya ko rekeng mappikkiri anuki, de seddi ga marejing ero sempajangi apa? Iya ko de tulle tettong e to tudang, de tulle tudang liwuki. Perjalanan jauh bisa dijama kasrang. Itu yasengnge jama kasrang, yasengnge jama ipasigabungi, yasengnge kasrang ipaponcoki. Amanya menreki Jupandang. Eto, menreki Jupandang. Narapi baru loro. Iya, ko pada idi mi siddi oto massempajang, ko engka orane alena tasuro imang. Sianrekang yala, dua rakanna tala loro. Pura beri selleng. Tettosi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Kama to, lanjut lagi asar, talamini asara, dua rakaat to mena. Iya riaseng jama kasrang. Selama isalai kampongnge lebbi 70 kilo. Tingerang ero? Asala lebbi 70 kilo tasalaina kampong, tak weddingi jama sempajangi. Sama kalau saya diundang ke Wonomulyo, Majene, yako kenro-kenro kan rapi loro, wala toni assarai. Karena sehitungan jaraknya lebih dari 80 kilo. Kalau saya ke Makassar juga begitu, saya ke Bone juga begitu, ke Malili dan sebagainya. Kenro rapi sempajang loro, upodangi Pak sopir, "Kira-kira berapa kilo ini?" "Oh, sudah lebih 80 kilo saya, kita jama kasrang." Makkotoro ko to lettu koro, yale mangaribi, wedding to yale issae. Omanya ibu-ibu ke Makassar. To, okko jo lalang massempajang loro, na toli assarai. Bisa dua-dua. Kecuali narekko okkoro masigi e tonreng leppang, napi massempajang loro, ikut sama imam. Macoki jolo ki imam, berarti patang rakaat to. Pura bersallang imangnge, suroni malonroa, suroni kama, kongko roane. Pura ero, yalani assarai, dua rakaat mani ala assarai, ero yaseng jama. Lettu siki matu, iya muakko pada idi massempajang, engka to wita makkoro, napalaba i jolo te massempajang mangaribi te masigi e, nappa pura ero matu, alena nasiddi oto, nappa massempajang loro dua rakang, asar dua rakang. Lettu si matu Jupandang, bisa lagi dapat maghrib tiga, isya dua. Siangngesso wedding ijama kassarangnge. Engka pendapat makkeda, engka tellungngesso wedding ijama sempajangnge. Iko munruki Jupandang, apakah umpamanya pelatihan, ya, ada ini, ada kegiatan, boleh selama 3 hari dijama salatnya. Iya tassempajang loro, lasi assarai, napole mangaribi. Tapi subuh, de na wedding ijama subuh itu, engka mappa sijemmu subuh. Itu. Nasa tabbuluki, nasa moto, dega mato moto ko subuh, nambah memang nisa siba subuh. Tidak boleh. Iya mi na wedding ijama, loro mi na assara, mangaribi sibawa issa. De na wedding eppa. Engka mappa, nambah mana yako issa. Loro, assara, mangaribi, issa. Woi. Tidak boleh. Iya biasa pasi jemmu. Tidak boleh. Itu, ini saya ingatkan ini. Jadi sampainya sebenarnya de na marejjing, de na isuro tauwe kaya massampainya isuro mitti ruku. Iyaro lagi kasi mega tomatoa de nullei. Yako de nullei, yako masih goreng pamanya ruku. Kamma dari angka kasi tomatoa massempajang. Makko mani je witai. Allah. Halo kotoni ni alampui. Sami Allah. Lima enam ni menre. Allah. Iyako makko pi ro na jaji de ga masalah. Na iyaro patakkajenna ka to makegala lo mataneng, wih, magi tu massempajang. Itu magala mallaleng. Coba, ini salat penting, Bapak Ibu yang hadir. Bennengeng ka wedding lilengi paressa, aja na gaju ta paressa lengi sempajatta labali su ta paressa matu. Kadeke gani angka sempajatta la tu bangku kue. Iyako iya kanjana aja na sempajang lima waktu bawang ijama. Makanja tu itambah-tambah sempajang duha tu peningkatan masuk 2023. Tabe, yang kamamu pedi na sempajang duha. Tapammulai ni, Bu, di, aja na matu, baja pi. Ya, baja pi tapammulai wi. Dua rakaat muji, de ji na marejjing. Usalli sunnatad duha rakaataini lillahi ta'ala. Yako de tapala iyenna, amo de tamakkeda usalli sunnatad duha, assaleng metto ni makkeda duha, Allah. Magampang mi to? De na marejjing, aja muta ladde i. Makkeda duha, Allah. Nah, assaleng metto ni makkeda sempajang duha, ya kan? Allah. Dua rakaat, beri selleki, pura siro, melo mopi tambai, menyameng-nyameng tasedding. Tatambai si dua. Siaga kaminang mega, engka pendapatna Imam Syafi'i, aruwa rakanna kaminang megana sempajang duhae. Jadi dua kali empat. Ko pendapat yang lain, mazhab yang lain, ada yang mengatakan sampai 12 rakaat bisa. Tapi kalau saya, lumayan itu ko tulle jamai, amo taddua mi, ya ulle ko yulle mo pattennungangi. Napa de je namarejjing, apalagi idi ibu-ibu yang tinggal di rumah itu, itu luar biasa, Bu, nilainya itu sholat duha. Iya, iyako iya modal sesuatu tamelo tanre, insya Allah. Saya yakinkan hari ini, Bapak yang hadir, apalagi nangi lakketa, ko jokka ni nangi ro, soro ni di massempajang duha. Pura massempajang duha, ji lo doang ni lakketa, angke tu lakkekku tu Puangnge. Tajagai anga kasi, ke tu tampiranga, meromok tu ke tu. Umpamanya, ko engka rekeng curiga-curiga to, engka dengke tu. Pokoknya di meni pangir, meromok maka. Na ulle pau manangi, Pak Mega rupanya meromok. Ya. Nah, selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi engka hadire. Iyako makkukkuewe makanja ni sempajatta menuru idi, yala sisara sempajanna lakkaie, poda-podangngi. Purani makanja lakkaie, makanja toni idi, anakta, ini juga penting. Tidak sedikit orang tua lalai dari amanah yang diberikan oleh Allah, termasuk anaknya. Ih, coba, mala biasa iruntu, Bu, tapi dijajingka malami ko anakna mantara lo masigi, lisu anakna lo bolana. Coba, nagandeng emmakna, makkeda mana lisu, Nak, jagai televisi ya. Nappa ni napoji. Heh, merdeka. Iyatu biasa tauwe, Bu. De na manyameng naseddi te biasa tudang ko mege sibawa. Iya makkukkuewe, makalellenni te na tudang ko mege sibawa, Pak. Maderri pa de jaga siwada. Nataro HP. Malang kata tu mi masalah. De na memang besi bati ma HP. Menyameng na seddi te ko lalena. De na pada biasa. Itu keadaan sekarang mau seperti itu. Anak-anak juga begitu. Anak-anak sekarang biar anak kecil tidak takut ditinggalkan di rumah itu, yang penting mering HP mama koi. Coba bayangkan sekarang. Mereka lebih senang HP-nya daripada orang tuanya. Mereka lebih memperhatikan HP-nya daripada orang tuanya. Yako HP-na je moni, uh, luttu-luttu je. Manenna ko de nalaba i miss call, na cidina kan sawe, pesa ni putus. Oh. Tapi yako emmakna gorai wi, la Allah, ala sawe. Ya sangi anak makkeda, matika-tika no ko gorai ko pena de na je mujampangi gitu ya. Itulah keadaan sekarang yang ada. Itu jadi tabe ya sempajanna anakta di. Iya. Tidak sedikit orang tua itu tidak jadi masuk surga karena apa? Anaknya yang menjadi persoalan di akhirat. Nah, makanya anakta, itulah pentingnya anak itu diarahkan ke pondok pesantren. Iya, artinya apa ya, ko pesantren anak, Ibu? Iya pale ko de pa nassempajang, pasti kan dipaddiseng lolongan tu. Iyako matu maloppoi tappa naseddingi tappa talleppo aja na maringerra, insyaallah massempajang itu. Tapi ko de nengka nola pesantren, na pekko carana melo maringerrang? Na de nengka nola. Itu. Ataukah sekarang ini di Sidrap sudah lagi menjamur namanya tahfiz Quran. Pakkapala Korangnge na tau luar biasa. Memang sekarang belum. Tapi begitu dia sudah menghafal 30 juz, itu kebanggaan orang tua itu, insyaallah. Lebih-lebih nanti di akhirat, diberikan mahkota oleh Allah. Coba. Agana jamanna, Ustaz, ko makkapala Korangngi? Iya ko roani imang. Maka dituli tissengngi ro. Ih, majaga imangnge. Iya mako ke, Bu, imangnge masapparang. Iya. Iya biasa, Bu, makkete, manengka mana ima, digaselle-selle, dijiga passellena. Macca kutu makkeda, mengkanu, mattekkenni aja dulu masigi digaselle, pekkoni ko diga passellena. Yapa makkukkewe, nappi mabbanguki, mauki Sidrap, alhamdulillah. Di mana-mana ada tahfiz Quran. Saya yakin 5 tahun ke depan, insyaallah Sidrap tidak susah cari imam. Iya, di pondok kami di Al Hasyimiyah sekarang kurang lebih 60 santri menghafal Quran. Juga belajar kitab gundul. Iya, di Masemi Pajalele, saya selaku pimpinan yayasan, alhamdulillah, anak kita itu belajar menghafal, belajar kitab gundul dan diajarkan etika, akhlak. Iya, ekor nena, Ibu, ya itu saya utamakan mau digangkang nambo mau apa 30 geso ko majampe ta. Makanya saya tanamkan akhlak, ko engka gurutta lalo, leppakki ji. Ko engka ustaz lalo, leppakki, lewat pi ustaz baru ki jalan. Oh iya, Ustaz. Saya tanamkan itu, sudah berapa bulan ini? Sudah 5 bulan berjalan, alhamdulillah. Anak kita itu ketika ada ustaznya lewat, ada orang tua lewat, tenang dulu. Begitu lewat baru ini, minimal dia matabe-tabe. Coba, itu yang kita mau tanamkan sama anak-anak. Iya, makan juga harus berdoa. Iya mi jadi masalah mau kewe, engka anak ko pesantren itu millau doang manre, engka mandi ni semillau doang. Paling apa lain? Itu kan begitu. Itu. Ah, sekarang sini bagaimana? Ya ko makkedaki aga najama na iko ke agama, masuk sekolah agama. Engka mu kabu pole ka sikolah agama, na jinna ka jama-jamang. Itu syukur marai Puang Taala. Maka da kaya, napa kaya sanawiyah kami na jama-jamaku patu disuruh kak bang. Jama-jama manemmu ya lu? Itu. Isenna menre sikali, apa santaring ko lisu ka lo Massepe, ye nagili Pu Imang, yasengnge Aji Radio almarhum, apa imakku ya biasa ko Massepe Aji Radio asenna. Aji Radio. De kara-kara, Bu, ye. De. Madari to na napakacete ko pesantren, nasa manengka ji tu radio, makkatu buku masigi, tadi. Kaha, manengka? Nakana tau itu, maka dosa, kade radio tu turi, makkatu buku masigi, nusa. Aka, oh, Aji Radio asenna. Oh. Itu almarhum. Tania maka, tania mi buaya ro. Saya dapat itu dari orang. Napodanga. Itu makkeda ka dina ko aro. Ah, kere ba? Ya. Sekarang mau sini teman-teman bikin kaji, saya alhamdulillah berakatna paddisengeng agamae, tadi anak makkeda suruh kima, ya bini mencelama ke mana-mana. Saya sampai di Papua, Bu, berakatna dakwah, berakatna sekolah agamae. Bahkan sudah menginjakkan kaki di tanah suci tiga kali, itu berakatna pendidikan agama. Semuanya gratis. Tuh, dua kali umrah, mendampingi jamaah, satu kali mendampingi jamaah haji, gratis. Malah justru kita yang dikasih uang. Berakatna sekolah agama. Coba nene ko sekolah agama, nakke, Ustaz. Eh, ampi jolo jamaah, kawe agana mi pau ku siruntu ka Ara. Tapi puraki massikola ka sikolah agama, ka cedde bahasa Arab, betul ko imur maka da kemellau, pole ka kami melli. Kamu. Itu, kayak itu kita pelajari pesantren. Itu, jadi iya ko iya, tapassikolani bang agama anakta, jama-jamanna Puangnge pa murusui, makkero contohna. Apa ko idi tu melo murusui, nappai SD anakna saja massikola ko madrasah na, meka manci polisi ko matu, pekkoni kolina matanre pada iya. Manennanni matu. Ya, pada mo iya ambokku kade, ala modi cinna ambokku biasa rolena kada sikola ko, nak, meka manci polisi ko. Wih, manennang ladde coba na makuru ni anapa? De na cocok ka manci polisi ke sia. Kan begitu. Tapi makkeda mi, assikolaki na ko sekolah agama, tak usah sekolah kalau bukan sekolah agama. Begitu ambo saya, almarhum. Pajinya, yoko tena sekolah agama aja na massikola, wong ko sogi ko. Itu ambo saya begitu. Makanya saya paksakan diri sebenarnya masuk sanawiyah, nasaba desa mengaji. Maka pekko caraku melo sanawiyah, ambo desa mengaji. Oh, kupurunakmu macca, tamani. Wah, alhamdulillah, menreka kelas 2, macca mengaji. Ih, makkukkewe, ya, napagguru te mengaji, anak-anak tu tomatoa. Engka tomatoa magguru mengaji, oh, lima. Ya, begitu sekitar 10, 20 orang. Yang penting, macca mi mabbahasa Indonesia, mabbaca bahasa Indonesia. Saya targetkan 12 kali pertemuan sudah bisa mengaji. Iya. Aita masiri kede. Masiri kede, Pak Lau, magguru mengaji. Apa matoani? Tapi dia tau masiri, ko makan dia matoa bang, dia bisa mengaji. Begitu. Ah, ini. Selanjutnya, mau sekali sini, teman-teman, pikir. Jadi, sempajang, Ibu, tabe maraja, iye, malah taparesse. Iye, ko massempajangngi anakta, Bu, yakinnga makurang anakta. Iyaro jolo munripi puasana. Iyaro jo sempajang, iya makanja sempajanna anak-anak e, makura-kurangi turukati di tomatoa, tacoba-coba mui. Barakkana sempajangnge. Dé'na, dé'na mega curitatta, dé'na mega nanata ko massempajang anak, insya Allah saya yakin. Itu, tapi di sini kepada sana, oke, sampai di mana sekarang kita sholat lima waktu? Apalagi kalau nanti dia sudah bisa bangun tahajud, dia sudah bisa sholat duha, subhanallah. Itu saya yakin Allah akan memberikan selalu hidayah. Iya. Nah, yang terakhir, iyaro Nabi tenangnge, jadi isessi arona, pakanjaki niatna, berusaha malalang dari masjid ke masjid itu adalah usaha yang baik, tapi setelah masjid ke masjid, ingat masjid, artinya berusaha sambil ingat masjid, ingat masjid dalam hal bangunannya, ingat masjid tuli pamassempajang. Setelah itu naik ke Sidratil Muntaha. Menre yasi Sidratil. Apa maknanya ini? Artinya apa? Apa setelah Anda kita lakukan, serahkan pada Allah. Di purina berusaha dari masjid ke masjid, serahkan pada Allah. Artinya tawakal. Kalau bapak ibu tidak mau banyak pusing, segalanya diserahkan pada Allah atau dengan bahasa sabar. Contoh, iya ko pabbalu cia pusing, iyana tapura tabila duita tala pangelli. Ya? Makanya kena, alhamdulillah. Syukur kapong, iya mettomi dalleku sue kasi. Aman itu? Itu? Tapi ko engka pabbalu, pura nabila nasala, maga je dapa'na cedde. Itu? Terima kasih. Tallung esso ni je tu tacedde mula pangalli ambo na. Ai iko je de' mpakanjaki berarti muka tu kue. Dé' mutampa-tampa, kapang balu' nappa mabbukka. Itu kapang tampa-tampa, oke. Nacairini lakkainna. Mana kamu jadi nasengi maka terlambat dimabbukka, dé' napakanjaki bukkana kampilo, dé' natampa-tampai. Itu pusing itu ko makkero, Pak. Tuli pikiri-kiri. Nappa naji makkuro, pangali tellung esso. Ih, biasa ta 500, mana pa ta 200. Tappang ke bali balu, napulake dé' loji makkutana-kutana. Tatamani solang itu. Nasakkendra nasakkuri lia palu sibaki, dondoni sibawa. Nappa majjulekka ko babangnge, tappa makkeda itu melo yonri makkutana. Tania tu mabela, Ndi. Nakkeda engka memeng ije wali siwanni lo mole jokka-jokka saja na tu. Apa iya tu ko tollo makkutana makkoro, tellumi tu nateppu, ko tania to mariale, sijitta, ko tania sijitta to macawe. Dé' nateppu mabela itu, pa pusing pakkutanai ko mani. Pamana kadé kaji makkeda, ai to mabela je dia kan ningari na tu balik. Apa mabela la lain nateppu. Nah, ini konsepnya bos sekalian, mereka itu. Itu, jadi saya ingatkan ki, yako meki cia pusing, insya Allah menghadapi masalah paling besar sekalipun ketika Anda kembalikan kepada Allah, semua akan tenang. Tabe, semua pernah ada masalahnya. Bahkan mungkin sekarang semua kita punya masalah. Di demi kami lupa, wi, ada yang engka kebiccu, engka lotengnga, engka maloppo. Semua orang punya masalah. Itu biasa gitu to tare. Engka to tare engka oki-okini monri. Engka okina makkeda, "Padalengi lasai." Ah, cocok iya. Awasi cocok ki ero. Makkeda, "Padalengi lasai, engka mi liwe." Wah, ka cocok ladde iya. Daripada makkeda lima kali janda belum lobet. Dé' tu masih cocok ki ero iya. Itu, engka to makkeda salama kita pada salama. Alhamdulillah, macocok to ero. Engka to makkeda, lubang, ya, lubang di jalan, lubang di jalan tak seindah dengan lubang berjalan. Wih, no. Lebih baik katanya janda yang penting rasa gadis daripada gadis rasa janda. Wah, maega rupanna oki-oki, Bu. Iye, wattu engka jaga, potoi, potoi. Artinya apa? Itu menjadi bahan juga tuh, supaya disetoi makkeda, "Ah, padalengi, pada lasai." Coba kalau ketika ada Anda punya masalah, terus kembalikan kepada Allah, hati pasti tenang. Musibah sekalipun bisa jadi rahmat. Wariki contoh. Dito pega. Engka acaraku matu batu-batu. Keje tette na tahu ini kan. Oh ya. Pacappurengi. Ada ibu, saya pernah sering cerita ini. Ada ibu di Parepare, anaknya itu kerja di rumah sakit. Jadi, oh, saya terkesan sekali ceritanya itu. Anakna, okko Parepare, masuk rumah sakit, majjama jadi ele-ele kasi antara okko bapakna lo rumah sakit tipe C. Sekarang kan tipe B. Nappanna iyaro lesi sega kesempatanna bapakna. Magi nubirengi pangoje. Nappanna to mangoje, kecelakaan meninggal di tempat. Iya, umur baru kepala dua, cewek. Jadi tau tuo nangnge laoro, antara mae. Engkani polisi diuppaiwi, engkani ibuna masuk, kai magi, Pak? Polisi kada, iye, tabe, anakta kecelakaan dan meninggal di tempat. Makkedai, jadi, kada itu yang tukang ojek, Bu Haji, ada mi di kantor polisi. Makkedai Bu Haji, aja kasi tatikkeng itu pangojek, de natungka itu. Engka metto mi tu naseng paggerisina anakku. Karena selama ini katanya diantar sama bapaknya. Magi nappa naseng mangojek, ternyata ko metoro pangobbina anakku. Engka metto mi tu passukana, aja kasi tatahang itu pangojek, engka anak, engka benena tu kasi. Melo tulungnga, damai, saya siap. Iya. Apa artinya, Bu sekalian? Karena kenapa? Segera kembalikan kepada Allah, hatinya tenang. Musibah jadi rahmat. Coba dibayangkan, Bu, anaknya berangkat dengan hidup, kembali dengan mayat. Coba dibayangkan. Tapi ketika dia kembalikan kepada Allah, selesai. Iya. Coba naruto anu kelela, makkeda memang ambo, no, di jacuru ciri lakin, makkeda memang antara, manu, manu, manu. Kan begitu. Jadi, masalah tambah masalah. Indoku naserempe i aga sennaro, i baka. Marenno ko tengngana tattana yolo bola. Lawakka itama, lawita iyaro kasi paggande bakaina, katellung anak muda, ka paddiriang mai. Inari ka massu, melo tulungnga, waddeni ditattungkai lisu. Lisu nape mamani tomatoe, alhamdulillah, mai ngani. Karena keikhlasan menerima itu, alhamdulillah. Itu, iya seppu-seppu di tomoto, tappa me ka maga kindo, engka di tona, alhamdulillah. Lah, bainang kasi anu, leppakka ko lampu merah, tappa engka to pole monri leppu tu, we. Ih. Engka toni sapirina, aku tatungka kan, asal dia kak jokka di pole ko ditatungka. Abi guru ko ditatungka itu, we. Itu masih banyak. Dan makanya saya katakan, kita ini semua punya masalah. Tapi ketika diterima dengan baik, insya Allah. Itu, saya ini, Bu, kerjaku hampir setiap malam jalan. Jadi, hampir setiap malam jalan berikan dakwah. Padahal itu masalah tanang ya, Mas. Biasa to yundangka maccerama, deppa lettu, makkeda panitiae, engka to je paccerama ni, tadi ustaz seddaku je na tu. Wih, pekkuni pale idi, adakku, tarona ya lisu. Munri pasi ya. Keluwi manenneng asal kaja ta manenneng, ulimu ka munri kong ka acarata. Makkeda jadi pekkuni saka tarona lisu ya, lisuna, podangi sapire laku tuttama manre jolo. Pura manre mati garo, selesai ini. Itu amang itu. Saya berpikir, ternyata tuh kulukuru. Ali, itu masih kecil baru yang hadir. Saya di Alita diundang ceramah. Mina tam, tu ni ko pole pada kenal babangngero. Iya, pole lo kori, Ustaz Ube, sene, Sulaiman Milla, pole kori. Siduppaka ko babangnge. Tappa makkeda wero pattelepongnge, "Amma, amma." Bettuanna maja na, kedua ustaz sih. Ih, jadi tappa uli Pak Desa, Pak Desa pakai gurutta na tapinre. Kedi pekkuni pale di ustaz, we tassala to, kata kadi na marigaga. Gurutta iru S3, iya S2 ma. Palapa ni. Demi poda makkeda boloppo ini ya. Katarona ya lisu. Weh, yero Pak Desa kasi de na paja manenneng. Monrinne rokong kacar koro kampung, na iya jona talipung. Coba, selesai persoalan tuh. Ada yang paling parah, Bapak Biang Hasin udah mengajar. Kejadian 4 hari yang lalu, malam Ahad. Jadi, kalau macceramaka ko Wajo, olo tat lettu na masigi e. Napodang ero panitia masigi ke di ustaz, ingerrangi meni pengen jadwal to koro. Saya nata telepon asal, "Mittani, Pak, kau julu wita jalo ko." Tapi kosong mi jadwal ko koro wettue. Jadi makkedaka, "Je taroni pale." Bettuanna di seddi na kena telepon itu, we. Tapi makkeda di pura ko telepon itu taroni. Apa itu ka jadwal ni? Sekalinna rapi wettunna malam Ahad, saya sudah jalan tinggalkan Massepe, lettuka ko Lancirang. Mattelepongi panitia masigi, makkeda, "Kenro ni?" Kakana ko Lancirang. Pura mattelepon panitia, mattelepongi benena ustaz e koro. "Ustaz, kenroki maccerama?" Naku ko Wajo masigi nase, laki ku jitu kasi pura ihubungi. Kakendo ni pole nasengka naji ko masigi, makkeda panitia ustaz lu, makkeda aja na talisu, idi na kutu, tanainya. Idi pekkuni pale kata na lisu kai, melo tulungnga asa tapodangi panitia, makkeda tanainya. Ai ka aja lalo talisu. Artinya apa? Karena saya tahu bahwa betul-betul bukan saya. Iyaro, iro pa panitia masigi, lengi na talipongi, lengi na patamu asenna ko kalender anu, undangannya. Dan saya tahu, mana saya tanainya. Itu, kayak di sama mana saja tanya kasi iya apa? Wita ya loko degaga. Ternyata betul bukan saya. Mereka sudah di sana. Dia dari Pinrang. Belana tu, Bu, i poleki Pinrang. Idi na kutu ustaz aja na tasula lisu sasi. Kepekkuni pale idi katarona ya lisu, takbulukku di topong bela. Selesai masalah, Bu. Toh? Ko iro mi pikkiriki tambah biccuki. Toh? Makanya bagaimana masalah itu, ketika kita hadapi masalah, insya Allah tidak banyak pusing. Ya, itulah makna bersabar. Ya, jadi yako engka masalahta, serahkan pada Allah, selesaikan di atas sajadah, maka Allah akan menyelesaikan. Insya Allah. Demikian barangkali koni ulle palettukaki, ya, sebagai informasi ini kami sengi. Udah tena. Ya, saya masih, mungkin masih ada acarata, Bu, di. Jadi saya hanya sekedar informasi bahwa insya Allah siapa tahu ada anak-anak kita tahun ajaran baru yang akan datang. Sekarang sudah akan, bulan Ramadan yang akan datang sudah siap dibuka tahfiz Quran plus belajar kitab gundul, juga diajar menjadi mubalig. Ya, insya Allah. Nah, dan tentunya juga saya di mana-mana selalu menyampaikan bahwa saya selaku pimpinan yayasan, sekarang masjid dengan pondok tahfiz kita lagi tahap membangun. Ya, siapa tahu engka tomatoki engka lebbi-lebbi dalle'na namelo massumbang untuk penghafal Quran. Ya, cuma ada yang mau biasa menyumbang, tapi Qurang mena beriang. Saya bilang tabe, saya bukan tidak menerima, sudah banyak Al-Quran. Ya, ukuran tokoro, mega mopa deyang tapake. Artinya supaya lebih cepat i bermanfaat anutta, alihkan mi ke yang lain. Umpamanya pengelli semmeng, pengelli kessi. Iye, lebih cepat kalau seperti itu. Ataukah uang makannya anak-anak kita, tabe. Ada berapa santri kita tidak mampu. Jadi kongka, Bu, melo anakta makkapala, ande tu lima aja ulang-ulang nah. Toh? Ke 500 ribu per bulan. Tiga kali makan. Tapi kalau tidak mampu ki bayari semuanya, separuh bisa. Tidak mampu separuh karena betul-betul tidak mampu, ada surat keterangan dari kantor kelurahan, maka kami akan terima anakta. Yang penting melo makkapala. Jadi ada berapa anak santri kita tidak mampu di sana kami tampung, dan alhamdulillah ada juga rezekinya. Ainaro kongka tau biasa kasi, saya habis ceramah, biasa saya minta sumbangan, apakah untuk pembangunan masjid atau pembangunan pondok tahfiz, dan saya yakin anak kita hampir setiap malam mendoakan kita, kesuksesan tugas kita, rezeki kita, dijauhkan dari berbagai macam bala, dan saya pun sendiri tidak tidur sebelum mendoakan orang-orang yang telah bersedekah di Yayasan Al-Hasyimiyah ini. Kenapa Bapak Ibu yang hadir selalu sampaikan ini? Artinya, engka to tu ketua kasi menteri, melo massumbang ini sama kada kinri bawa. Ya ijarung apa? Napa yarepati pemahaman. Tabe, lain zakat, lain sedekah. Kalau zakat wajib, sedekah sunnah. Zakat ada hitungannya, zakat tidak pakai hitungan. Apa saja, berapa saja. Zakat ada ketentuannya, sedekah tidak ada. Tapi zakat itu, Bapak Ibu yang hadir, kalau seumpamanya massumbakki, tidak boleh masuk untuk pembangunan, tidak boleh. Di deno ditama zakat itu ko masigi untuk pembangunan, tidak boleh. Zakat itu hanya diperuntukkan untuk orang. Jadi kongka tabawa di ko pesantren ini, apa ini, Bu? Zakat. Saya tulis zakat. Saya peruntukkan kepada anak yang tidak mampu. Saya peruntukkan kepada guru-guru yang mengajar. Boleh. Tapi kalau zakat tidak boleh untuk pembangunan. Tidak boleh. Nah, jadi kongka massumbang melo untuk bangunan supaya menjadi amal jariah, amal-amal lari, iya, insya Allah alihkan ke sedekah. Nah, bawa ke sedekah. Puraki mapasangki berarti zakat. Terima gaji ada aturannya. 1 juta gajita per bulan bagi yang pegawai negeri, nilainya zakatnya hanya 25 ribu. Jadi ko 4 juta gajita karena golongan 4A, 4 juta, maka harus keluar zakatnya 100 ribu. Mapaccing itu amaki. Itu tidak sama kita di Departemen Agama. Departemen Agama kita ini, iyala memenni sekke, inappa suro ki gajita. Di sudah ditarik zakatnya, jadi mapaccing itarima. Makanya saya ingatkan ki semua yang hadir, siapa tahu engka guru-guru ko di nantasu sekkena, Pak Galung, dini sengi sekkena, bisa dipertanyakan supaya apa? Kita lebih memakan harta Allah ini kepada hal-hal yang suci supaya dipakai selamat dunia akhirat, insya Allah. Barangkali demikian saya sampaikan. Mudah-mudahan berkah Puang Allah Ta'ala. Siapa tahu ada di antara kita ingin bersedekah berapa saja, ataukah ada mau ambil wakaf satu kamar. Wakaf satu kamar itu 50 juta, tapi minta maaf ya. Jadi ko siddi kamar 50 juta. Nah, Pak, asalnya ini kami pertama. Ada sudah berapa orang, termasuk dari Parepare, wakaf Haji Abdurrahman Nanrang, 50 juta satu kamar. Nappa benena si Hajjah Salma Kadir Parepare, almarhumah. Jadi anakna lo mas bawa sidekkana 100 juta nasumbangnga dua kamar. Untuk siapa? Untuk ambokku satu, Ustaz. Untuk indokku satu. Sukkuru ka, Ustaz, dalle-dalleku kasi. Wanung indokku tennapodo nasalettu kasi amalakna, insya Allah. Itu ko makanja pahanna wija-wijae. Ini penting untuk disampaikan. Jadi tidak mutlak kalau mau menyumbang 50, amo siddi mi pengelli bata. Ya, itarima to pengelli batako, pengelli pacce, dan insya Allah yang penting intinya niatnya ikhlas. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.